Okuhepa. Okunene okuhepa rukwao. Tate tu ri mba ngunda tu ri mba pehuno rongombe pu pa twire ovandu. Mba tenge nomuyazikwa wa Tjihuno, nambano me yaruka pongeama. Me yaruka pomuatje omutwezu wozonganda zouhona, me yaruka pomuatje ependa womutongatima okurira Omuherero, omuatje wo ngwe risuvera okurira Omuherero. Me ya yakurwa ovasi Tjongarero, General Feldmarschall muno mwi mehi muno. Yakurwa tjinene nu kove me vanga okupura hapo eyuva ndi rOtjiserandu 26 ovandu tji ve yambera. Ovandu va rongere, mave yambere, ovanatje muno mwi va kutu ovisiripi, omakori va twa ko ngo Otjiserandu. Kutja tu pe eyuva ndi hapo, eyuva ndi eyuva raye? Okunene okuhepa. Ndangi muyenda omukwetu ku tu ri momahi wozonganda pamwe na ove. Ku twa ronda pamwe ovizera na ovitwezu mbi tuka meyuru nu mbi herura ovandu oiri ndji ve hi na okuvanga, ndji i hi na mondero yoye. Omuini ndji u hi na okuvanga, ndji ri mondero yovandu varwe. Otji me tja ndangi okunene okuhepa. Omukazona ngu ma zu mba omambo aehe, ami onge tje hungira wa mana. Ami onge tje hungira moruveze ndwi. Otji me tja ondoondu okakambe ngwa ri wa kutirwa rukuru auhe ku na ku wa kutirwa. Nambano omundu ngu mbi ri movita oviungura mbi, mohonga oviungura, ami mbi ri mba motjirongo tja Manchester. Ami e ningire kweṋe aruhe otja tji mbi hungira kweṋe. Otjirongo mu ya mu rarere omuatje wa Katjiwongwa ngo mukazona ngwa tja aruhe, otjirongo tjovandu ovanene. Ongeri wa Katjiwongwa nambano wa ya rukuru kohurutu kongombe ya Katjita ongoro ya ena kanangereka. Eṱe tu ri muno kai na tja. Eṱe tu ri mba meyuva ingo na, otji me kumbu koviwaṋa avihe, otja pomarapi ayetatu, erapi rotjingirine, erapi rotjiyapa, erapi rotjiserandu. Kutja indjee motjivarero otjingi nu eyuva ndi eyuva ehuze, eyuva rondiro nda tjituka eyuva renyando, meyuva rondiro hi tjite vi, nge tjite vi. Otji me ningire kweṋe kokutja momarapi ra Kaupi ka Kapyanga na Kaupi ka Ndjaravera, romukaro mutjiva na mukaro Mutjimba, indjee motjivarero otja pu mamu vanga. Erapi rotjivapa komaruru kuzera ya wa kohambo, omuatje wa Kavari ka Rukombo, omuhona wetu ngwa tekera ombazera a suvera ozongombe. Indjee motjivarero otjingi. Erapi rombindu, rombambi ndja pi omutima ayongwe nongeama indja hungire omuatje wa koumbi ngwi wozombwini yotjingundi ngwa tjere erapi na ngwa ira umwe Omuherero, muna karumana kamwe kwa azu na kazu komusitara ndo mundu kazandu wa tjiri, ye mbe ri tjiti ya mwina ovinene mbi teki mba, indjee motjivarero otjingi atjihe pu mamu yenene mena rokutja ovitjitwa mbi ovitjitwa vyeṋu mbi. Tu ye okuyambera, tu ye okuningira ouṋingandu kovandu mbe tu tjitira otjihuze otjiwa tji tu hi na maatu zembi kotjongutukiro ya Namibia osuverwa. Okutja otji me uku kweṋe amuhe, otja mozohuke azehe ine zehi ndi mongondoroka akuhe. Kutja indjee atu ri momahi wozonganda, tu ye okuyambera, tu ye okuningira ouṋingandu, tu ye okuriravaera kovandu ovawa, ovihuze mbi ve tu tjitira. Nambano ami hi na omambo omengi, omambo me mana tji twa kara nao, me uza kweṋe kutja oruveze rwa yenene. Muhona Mukuru Ndjambi weyuru wa tjitire otjiṋa otjinene tja yandjere kovanene vetu, nu wa tja kutja eyuva rimwe otja nai omambo nga hungirire Katjikururume Hosea Kutako, wa tja kombunda ondiro yombara Samuel Maharero, wa tja, eṋe okuza mu ndino ndi, okuza meyuva ndi nga kongaaruhe, indjee pamwe, mu ye okuyambera pamwe, mu ye okuriravaera, mu ye okuningira ongambu notjiyangapara. Otji nambano omambo ngo e ta ra ngo, omambo rumwe nge tje hungira meyuva ra Kahandja maye manuka, nambano tji me uku kweṋe kokutja okunene okuhepa kutja mba munine okaruveze ngo kokuhakaena pamwe na eṋe. Oviwaṋa avihe, oruveze rwa yenene, omayuva ya Auguste, omayuva tji ya tjiti 26 Katjose kozomenye, oviwaṋa avihe mbi kutira moukoto wa Namibia mehi ra kovakerero kozombo za kuzema, otja kohoromende ya Namibia kombunda ongutukiro mo 1990 otji ya twa po eyuva ndi okumema kOvanamibia na avehe kutja ve ye pamwe, okuye okuzemburuka eyuva ndi. Okutja tji me tja, i Mutakume, i Muherero, i Muhimba, i Mutjimba, i Mumbanderu, eyuva ndi indjee ngatu kaye pamwe meyuva ndi, tu ye okuriravaera kovanene vetu. Okunene okuhepa. Okunene okuhepa, muatje wa Tjongarero, omambo nge teki mbo ya yenene, nu ngu ha riri mba ke na muinyo wa ṱa. Onao tji me tja tjikutu, ndu tji wa puratene, Muherero wee u ri, Mumbanderu wee u ri, auhe ngamwa. Kara nomutongatima okurira Omuherero, nu o kara kokure novyoye. Ami me tja ozongungu maze nyinganyinga. Mohapa twa korovi, kOhamakari ya Kakonge otjinyo konganda, imba povirongo avihe ovandu pu ve ri, ovandu ve ri kotumbara mbandja. Va kukuma orondu ovanatje va rongere mave ya ku wo. Katu suvere tjetu, nu okokuwa okukara nombango kokure ku tu ri ngwi, kokuvanga okuumba ondangamizu kokutja tu munike otjovandu vemwe. Ami tji ma yora yora petjitjarandu muno mwi, hepe kauvi, me mana ehungi ndi nombimbi yetu ya Kako, me posa ombimbi etjisena, nu omuyozikwa wa Tjihuno ma kamburire mbo nondoro yovanatje ovakazona, indi tji ve ri movita. Oulike! Iyo, iyo. Oulike! Iyo. Oulike utatu! Iyo. Okuhepa. Oulike utatu! Iyo. Owo! Iyo. Owo! Iyo. Oulike tjokupita! Iyo. Oulike tjokupita! Iyo. Oulike tjokupita! Iyo. Aruke! Iyo. Omuya! Iyo. Owo! Iyo. Iyo. Oulike tjokupita! Iyo. Oulike tjokupita! Iyo. Oulike ovandu mave i kongombe! Iyo. Oulike ovandu mave i! Iyo. Ekondere heke! Iyo. Oulike ruke! Iyo. Oulike muye! Iyo. Iyo. Wo, wo! Iyo. Okuhepa. Okuhepa tjinene. Okuhepa tjinene. Tji me tja ndangi muyenda omukwetu. Otji me tja ndangi muyenda omukwetu womahi wozonganda, nangwari ma kuzu omundu umwe kautoorona. Omatundu wetu, nangwari ma kuzu omatundu wovanene vetu. Otji me tja, ouye mbu tu ri mwito, tu ri momahi wozonganda, notjiutu tjoviwana vino, vihoko mbi pekepeke, tu wanena pamwe, nu mbu tu vangera kutja tu ye okukara pamwe moruveze ndwi, mena rokutja oruveze ndwi, otjimemeno tji matu hungire hi, katji memenwe i ami, nu katji memenwe i katjikwatjike kako, tja memenwa i Hosea Kutako, ongwa meme eyuva ndi, tji ya ri 26 komweze Katjete kozomenye, mo 1923, eyuva ndi e ye okupakwa omatupa wa Samuel Maharero moukoto wOkahandja. Ongumbiro wa kumba, ongumbiro ndja kumba moviruwo youṱuku. A tja nandi tji i nangwari ozonḓera zeyuru zi na oviruwo mu ze suva, ozonyoka notupuka vi na omiina mu vi suva, nangwari Omuna womundu u ri pokati keyuru nehi. Nangwari ma kuzu ngunda amo ryanga kombanda yevaverwa, omuinyo woye pu mo kasuva ko i. Nangwari omaṱupa wa Muhona Samuel Maharero, nanga aasi maye pakwa moukoto wa Tjawana. Nangwari pokati konduvasaneno ndja kaondja pokati kozohoromende zomahi ayeyevari, omuhona otje ya okupakwa moukoto wOkahandja okuyaruka kozongungu zooihe. Ingwi omukaendu katare wozongoro zondaazu, wotjo tjingundi, womiho omaseranda, ongu wota kongumba. Ngwa kavira okakambe kahirongwa ngo korungwini, ha katandwa, tja kako oukambe ouzenḓu. Tji wa kavira oukambe ouzenḓu, nai outwezu, ma kuzu oukambe outwezu mau ṱonyota, nu kavira oukambe ouzenḓu, mena rokutja u ṱiza omeya wawo mombanda motjiwa. Katu na okuhungira omambo nga. Opuwo karee nawa mena ra Ndjambi na Tate, tu hakaene meyuva rOkahandja.